I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok. Ki khubor thymme hapoh ka Meghalaya wa kwah wanrah ya phi ne ka janmiet, wa da pteng chuh chuh ka sorkar ya ka lockdown. Tæ chwa wow sdang ya ki khubor, sngewbha ya subscribe ya uni u channel, bad press ha utu bell, khnang wa yow yoh chuh chuh phi ya ki khubor. Yow ye u ya leh pyrchah ya ka kjut COVID-19 hapoh ka thaiñ Meghalaya, ka sorkar da pteng chuh chuh ko ya ka lockdown sa chi tayaw na katu kawa da dep pynbna ki. Itu wa da dep da pynbna ka sorkar wow khang sbak haduh 7 tarik yong uni u bnai wa 6, 5 waje step. Hynrei kattæ wan da pteng chuh chuh ki naduh ka 5 waje step yong ka 7 tarik haduh 5 waje step yong ka 14 tarik yong uni u bnai wa 6. Tæ lada klam iwa ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya, ne ka sngi da update i, ya kiwa yoh thymme da em ki 548 ngut. Ya kiwa da lait na kani ka kjut da em ki 808 ngut. Ya kiwa da khlad wan hapoh ka 24 kynta da em ki haduh 18 ngut. Tæ lada klam wan i jari district, na kitæ kiwa yoh thymme 584 ngut. Na ka East Garo Hills da em 13 ngut. Na ka East Jaintia Hills da em 42 ngut. Na ka East Khasi Hills da em 240 ngut. Na kitæ ki 240 ngut, uwi u chipai, 239 ngut ki wi wan. Na ka North Garo Hills da em phra ngut. Na ka Ri Bhoi District da em 43 ngut. Tæ na kitæ ki 43 ngut, le ngut ki chipai, 40 ngut ki wi wan. Na ka South Garo Hills da em phra ngut. Na ka South West Garo Hills da em 16 ngut. Na ka South West Khasi Hills da em 27 ngut. Na ka West Garo Hills da em 55 ngut. Na kitæ ki 55 ngut, uwi u chipai, 54 ngut ki wi wan. Na ka West Jaintia Hills da em 111 ngut. Na ka West Khasi Hills da em 21 ngut. Tæ lada klam wan iwa kiwa da lait na kani ka kjut, na ki 808 ngut jari district, na ka East Garo Hills da em 19 ngut. Na ka East Jaintia Hills da em 41 ngut. Na ka East Khasi Hills da em 433 ngut. Na kitæ ki 433 ngut, 11 ngut ki chipai, 422 ngut ki wi wan. Na ka Ri Bhoi District da em 69 ngut. Na ka North Garo Hills da em ñiaw ngut. Na ka South Garo Hills da em 15 ngut. Na ka South West Garo Hills da em 88 ngut. Na ka West Garo Hills da em 85 ngut. Na ka West Jaintia Hills da em 29 ngut. Na ka West Khasi Hills da em 22 ngut. Tæ kitæ toh ki 808 ngut kiwa da chait hapoh ka 24 kynta. Tæ lada klam wan iwa kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta da em 18 ngut. Tæ na kitæ ki 18 ngut jari district, na ka East Khasi Hills da em khyndai ngut. Na ka Ri Bhoi District da em uwi. Na ka South West Garo Hills da em uwi. Na ka West Garo Hills da em ar ngut. Na ka West Jaintia Hills da em soo ngut. Na ka West Khasi Hills wan da em uwi. Tæ kitæ toh ki 18 ngut kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta jari district. Tæ lada em wan kiwa kwah u pait na pyrdi yong i jari district naduh wa sdang kani ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya haduh ne ka sngi, katnu ngut kiwa yoh, katnu ngut kiwa da chait, katnu ngut kiwa da khlad, katnu ngut kiwa dang em ya kani ka kjut ne kiwa dang em hapoh ka jingsumar, ye phi u pait da phi heini hapoh.